Samara. Ta samah sedikang, ya doa bisig. Tapa bisa perug, dan soperug atin daya kuka di kaam. Kaam puan soperug penyiraan daya, meting ke bisukan di kaam. Ngusu pikir atin ami beda berkat Roh Kudus mai, sa kita sawu rindu di kaam. Ka kibas adun mai di kudus, beda Jesus Kristus Tuhan ami. Amin. Tapa raru rindu ong, da ka ayuh bepait Anak-i Jesus Kristus, da perupas ata so dosa ata, jadi pingarun ata di syurga, ka taban ata ka udip di sawu di taan adu-adu. Ya ta ngaku dosa ta, nga atin nyesar nga penyabah, raan sita penyepisan Tapa, ka udip darum penyerindu nga damai nga soperug daya. Tapa bisa perug, Sama ami di syurga, kema berdosa rawan kaam ka rawan dingan adup ami. Darum pikir, darum pengenang, darum pengendai, ka darum soperug kayuh kena di dah ami ndai. Darum penyermah nga atin nerap ami. Kita sawu nyesar ka raan marik pimudip ami tegan dosa. Pada nama Jesus Kristus di kabus sebab ami. Ampun soperug dosa ami me. Ka beda kieh jai mai di bauh. Yen beragah ka adun mai. Amin. Tapa di bisa perug, di ampun soperug di sara atin, masi di ngan, ampun, upas ngan so perug dosa ngan. Negap ka nyebake ngan darum soperug kena, kena di sawu di taan adu. Pada Jesus Kristus Tuhan ta. Amin. Tuhan masi ka kieh. Tuhan masi kieh. Kristus masi ka kieh. Kristus masi kieh. Tuhan masi ka kieh. Tuhan masi kieh. Samah mijog, yen ragu penyiberagah. Beragah ka Tapa dia neh di sambu. Darum ong damai berkat ka manusia. Kieh nganyu Tuhan, kieh nyeru Tuhan, kieh nyembah Tuhan, kieh kibas Tuhan. Ngin terima kasih ka Tuhan sebab beragah bas mai. O Tuhan Tapa, Raja Syurga, Tapa Sama bisa perug. Nga ka kaam, O Tapa Anak tamu Jesus Kristus. Ka kaam, O Tapa Roh Kudus. O Tuhan Jesus Kristus, Anak tamu. O Tuhan Tapa, Biri Tapa, Anak Sama, di teran dosa ong, masi kieh. O Tuhan di teran dosa ong, kamat sembayang ami. O Tuhan di guru tera tau Sama, masi kieh. Kaam adu kudus, kaam adu Tuhan, kaam adu Kristus, samah nga Roh Kudus, rubah samu darum beragah Tapa Sama. Amin. Samah sedikang, yen kolek Minggu ati. Kolek yen Diocesan Mission Sunday. Allah yang kekal, pemberi kasih dan kuasa, Anak-Mu, Jesus Kristus, telah mengutus kami pergi ke seluruh dunia untuk memberitakan Injil Kerajaan-Nya. Tetapkan kami dalam misi ini dan tolong kami untuk menjalani hidup sesuai dengan berita baik yang kami nyatakan melalui Jesus Kristus, Tuhan kita. Amin. Tak sama guru, tingga pasal. Nyitira ada aku tegan kuu. Ka ngambah pinyirindu adi terap aku re tembit kuu pari. Aku re nyipunok kuu darŭm beji nyitira ada, pak aku re rindu kuu nŭg setui-tui, sakna Tuhan adi nyelamat kuu. Di jaman Noah, aku bijanji dŭh tia bada uba ngapuh ong. Madin aku bijanji dŭh tia beji di kuu. Aku dŭh re tia tuas bait ngukum kuu. Darŭd nga sendah bisa rubuh, pak pingirindu-ku di kuu dŭh re mungan. Aku re adŭ-adŭ sita janji damai-ku, sakna Tuhan adi rindu kuu. Ati pinginang Tapa. Basa so Epistola, surat Saint Paul ka daya di Efesus, utung 2, guru so ayat 13, ayat 20. Pak madin darŭm udip adi ndi nga Kristus, angan adi ko jo so Tapa mbŭh sindŭk da pinyikabŭs Kristus adi sadis. Amai adŭp Kristus mbŭh tŭban damai ka ata, darŭm I bada daya bangsa Jahudi nga daya adi dŭh bangsa Jahudi jadi ndi bangsa. Nga pŭrŭng adŭp-I, Ayŭh mbŭh rubuh sindung baat adi nyeberai ngara, adi bada ngara jadi pinganyu. Ayŭh mataan hukum adat Jahudi saman sopŭrŭg pinyipasan nga atur-atur-i, isa jadi ndi bangsa adi bauh so duwŭh bangsa anŭ darŭm udip ndi nga Ayŭh, ka darŭm nai semŭnŭ jadi damai. Nga pinyikabŭs-I di atuh rigang, Kristus mbŭh bada ngara bidamai. Nga rigang anŭ Ayŭh bada duwŭh bangsa anŭ jadi ndi ka tŭban ngara pari ka Tapa. Semŭnŭ inŭh mbŭh Kristus mandŭg ka nyuse agah kana damai di sopŭrŭg anŭ, inŭh di angan adi dŭh bangsa Jahudi, adi ko jo so Tapa, di daya bangsa Jahudi, adi ko sindŭk Tapa. So Kristus inŭh sopŭrŭg ata, adi bangsa Jahudi nga adi dŭh bangsa Jahudi, mbŭh dapŭd mandŭg darŭm ndi Roh ka sirung jawin Sama. Jadi mbŭh angan adi dŭh bangsa Jahudi mbŭh dŭh tia jadi temi puan ka daya saru. Angan madin mbŭh ndi nga bara daya adi Tapa mbŭh mien, buang mbŭh pinanak darŭm rawang Tapa. Angan gŭh mbŭh dog pijog di tunduh tunas adi dog na bara pinyuruh ka bara nabi, nga Kristus Jesus adi adŭp-I batuh pinegap. Ayŭh inŭh adi degeng di ramin-ramin anŭ saman siku anjung-i, ka bada-i jadi ramin Tapa adi kudus sien Tuhan. Darŭm udip adi ndi nga Ayŭh, angan gŭh mbŭh dog pijog nga sopŭrŭg daya bekŭn ka darŭm pinyiru Tapa so ka Roh Kudus-I. Ati pinginang Tapa. Terima kasih ka Tuhan Tapa. Dingah Injil dog basa so Injil Saint Mark, utung 5, guru basa so ayat 21 nŭg ayat 43. Raga Kristus sedih gudip ta. Jesus mutas pari ka pamandi rawŭt anŭ. Diginŭ di pengon rawŭt bara daya bagŭ kuruk maning ayŭh. Jairus, ngubak ramin sembahyang Jahudi di tarŭn anŭ, mandŭg. Kan-i kiris Jesus, ayŭh sedikang di kŭja Jesus, bang benar mite ayŭh. Anak dayung-ku agi benar berandam. Jadi na tangan mai di tunduh-i, isa ayŭh bisa bua ka dŭh kabŭs. Jesus rasu penuh tunda ayŭh. Daya lalu bagŭ tunda ayŭh nŭg ka mbŭh nyikidŭn ayŭh so barang parat. Agi ndi naan dayung adi mandam naman andam bedaya setian 12 sawa. Sunggu-i mbŭh selalu beruri nga bagŭ doktor, mbŭh bagŭ duit-i dog pakai, pak dŭh ada tungang bua. Buang andam-i anŭ tena ka mbŭh jadi lebih sarap. Ayŭh agi dingah pasal Jesus. Jadi ayŭh mandŭg tudu Jesus so punok, nang darŭm ati asŭng-i, Kamai aku tŭma ada jipo-i aku re bua. Ayŭh tŭma jipo-i, kanganŭ gŭh daya-i bedŭh, ka ayŭh mbŭh kinyam adŭp-i bua so andam-i. Di jam anŭ gŭh Jesus puan kuasa-i mbŭh ruah so adŭp-i. Jadi ayŭh pikiring bait tau-i di ruang daya bagŭ ka sikin, Asi tŭma aku? Bara murid-i nang, Kaam kiris bara daya nyikidŭn kaam. Semuki kaam bisa sikin asi tŭma kaam? Pak Jesus babo tingga bait tau-i an puan asi daya anŭ adi ko tŭma ayŭh. Dayung anŭ reda kayuh adi mbŭh jadi di adŭp-i Rasu mandog bang ke motor ka taru. I sitikang di keja i, kidaan di ayo soprog kayu adi mo jadi di adop i. Jisas nang di ayo, Nak, sebab ku sabah di aku, ku mo bua. Mari meh dalam damai. Ku mo bua wadin. Dalam Jisas miu sakana, agi penyusung mandog so ramin Jairus ka kidaan di ayo, Anak mai mo kabos. Dosa nyusah guru. Jisas do peduli kayu adi ngera nang pak i nang di Jairus, Denya taru. Sabah ada di aku. Kemana Jisas do bada daya tunda adop i. Ada i Peter taman ngera adi bejurut James nga John. Kan ngera mandog ramin Jairus, Jisas kiris daya bipito. Bang agi adi nyerai sien ka muas. Ya merot ka nang di ngera, Mani angan bipito ka sien? Anak ana do i kabos. Bos ada ya. Ngera tawo Jisas. Jadi ayo bada ngera di kasepa ka adop i teban sindo sama anak ana samuan taru naan murid i di kabirit dian anak ana mo peguring. Dog peguring. Jisas temit tangan anak ana ka nang, Talita koum, teti i, Anak dayung, aku nang di ku, mekat ne. Jaman ogo ayo mekat ka rasu penu. Umur i agi 12 sawa. Ngera mo inga-inga kiris kayu adi mo jadi. Pak Jisas kijaman ngera kidaan di tedo-tedo daya kayu adi mo jadi ka i nang ngen di ayo kayu maan. Ati Injil Kristus. Puji Kristus di Tuhan ta. Dalam adun Tapa Sama, Tapa Anak, Tapa Roh Kudus. Amin. Kita berdoa. Oh Tuhan Tapa, keh ngen puji, terima kasih. Amai di sanoti kaam dak keh grup memuji ke basin mai da Kudus, walaupun dari mege cabaran ni. Terima kasih Tuhan, amai kaam bada kih Kristian. Amai kaam bada kih berdoa yun sopereg beramanak madis mi. Baik diki berakhir. Kerbesi di noti dalam keh kingat cita Mission Sunday, Diocesan Mission Sunday. Keh kingat pinganai mai di dalam diocese ati. Pinganai mai ada dia, pinganai mai ada kaam nai di lepas ati. Ki peteh kaam Tuhan, dap kai berdoa bada kai kingat sopereg susah payah kemudip. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Jadi terima kasih ke samasasan ka sopereg dalam nama Yesus Kristus. Dalam masa ta melalui bagai cabaran yang kemudip, sebisi-sebisi dalam masa ta bada adop ta melalui fasa endemik. Kuasa pengenang kudus Tuhan jadi penting dan berguna. Kamu ita sabah di pinganai kena i nanya mani buka ta kedinga dinai Yesus Kristus di du naan manusia dalam kitab Injil Saint Mark, tong 5, 21 nga bo na teja. Jadi di video i aku ngen bagi terima kasih baik diki-diki ada suak nu nak program, aku ada suak sembahyang di sesan nu ati dalam ta kingat Diocesan Mission Sunday in diocese ta. Mani na minggu ti penting atau perlu ta puan sebagai Kristian di dalam diocese ti? Baik Kristian di bau confirm, baptize, baik Kristian di betul menganuti agama Kristian ati. Lebih-lebih di gereja Anglican. Jadi diti ta perlu puan ke sejarah penubuhan, sejarah mission ke Pulau Borneo ti. Cuma ani penting adop, ia perlu puan suai. Jadi mission ke Borneo ati ia nunai dalam penyirindu i. Dalam para missionaries nai sebab ia kagah agak kena Tuhan. Jadi ta puan Bishop McDougall mandog Kuching ati. Ka penubuhan diocese ta 27 dua nai, aina 1814. Jadi diti kagah keadaan kita, walaupun i doktor, pak ayo sanggup tinggi keselesaan di England, kemudi nyaut cabaran. Ayo bayuh puan kemaki ka kemaki tuju i. Ka ayo mandog Borneo. So cabaran, so taat setia i, nga penyabah i di Tapa, diocese ta bedo pico. Tapi sejarah i, walaupun dalam ayo nai pinganai bagai cabaran, kesihatan, rawang i, tak sopul kayu. Back to basic, back to nature. Jadi ati meh dinang ta McDougall, taat setia i dengan Tuhan walaupun dalam susah i. Jadi mana-mana Kristian perlu kita ingat, ani dipakai berarti nai mission. Ata mit contoh i ke Paris ta', dep ta' dibeken. Contoh pengenai missionary ti patut ta' ingat, duh tarus kagah agah kena Tuhan. Pak ayuh pakai taruh mekanisme, taruh cara. Bada ta' mereti pasal penyirindu Tuhan. Sebab mission ati reti penyirindu Tuhan. Dia bekirin di ata. Sebunga si memang tujuan di kagah agah kena. Sa' manusia dapat keselamatan Tuhan, penebus Tuhan ati. Pak tinga cara manusia, tinga pemudip ti berbagi adat. Jadi bara i pakai kesihatan, pakai sekura, pakai cara ayuh ngajar daya to the modern agriculture. Jadi so ti meh contoh i mun sekura, ayuh bada daya sekura. Jadi so bara ti sekura ayuh mengajar ke dokumen. So bara ti sehat, ayuh mereka klinik. Ngen puan ani perlu dinai penyibisi di yang pemudip. Misionaris ti puan ata daya berumuh. Pak ayuh pakai cara ngajar i sa' ata nai ubah dalam cara ata berumuh. Ayuh bada ata purun potok nai skim, kopi. Aku pikir diti raja nai peradang, ayuh bada ta' jaga sapi. Otok sa' ta' mereti muki penyirindu Tuhan Tepa', so' tana' ngata' kudip pada kita. Ayuh pijok sekura. Sa' ata berubah penerimaan i di yang pemudip ta'. Berdasarkan standard di yang pemudip ta'. Ngubah cara pemudip ta'. So pembelajaran, so education. Jadi, ati meh nai bara misionaris dawa i, dari kagah, nyekapah, puan ke nyekambang penyirindu tubus Tepa' ke manusia. Ayuh duh terus ayuh pakai bada daya buka Kitab Kudus i. Pak cara agi cara dibeken. Sa' bara ta' mereti muki Tuhan Tepa' dalam Yesus Kristus, muki gereja kagah kedaan pasal penyirindu Tepa'. Ayuh so kesehatan, so pembangunan ti sekura. Anu sebab diti agi mission school. Bada ta' ingat so ane ata mengubah pemudip ta'. Berumuh. Bernyamba puan semuki bara misionaris, ayuh setting up agriculture station mun diti ngadip dawan. Sa' bara anak sekura ti berubah muki ayuh ngubah pemudip i. Jadi dari bara ti sekura, ayuh mengajar ke dokumen. Jadi nang pari, asi da pari kampung i, tinga kena ayuh mengubah. Ayuh berteman penyirindu Tuhan, teman cara pemudip ni betul. Ati nai bara nang ta' SPG dawai. USPG. Pak kadang-kadang ata nang, oh, gereja SPG. Ayuh duh nang Anglican. SPG reti Society Propagation of the Gospel. Society, kumpulan. Adi kagah, adi kedaan, adi nai kena ke bara daya adi dapur iseno. USPG, ayuh mo perut university. USPG dengan university bergabung. Anu sebab USPG, Uniting Society Propagation of the Gospel. Ia di ke Afrika, di ke Asia, ati ke Borneo, ati kagah kedaan. Bada manusia berubah. Jadi ati meh ge pakai Raja Brooke dawai. Ngai mendamaikan bara rakyat i, pemerintah i, rakyat deribu pemerintah i. Bada bara ti puan pasal penyirindu. Ayuh teban agama. Jadi USPG ti menyaut cabaran i. Ayuh bekerjasama dengan Raja Brooke ti. Kasar wakmo cara berdamai mudip i. Jadi titi meh nang ta' mission of love. Jadi ata meh kedingah berkenaan dengan sejarah i. Pak semuki meh ata ne madin ya dari Kristian. Dari betagi kitab, dari betagi pemandai, dari beta mu bege tedede keyuh. Ti derum o ngati. Advancing di teknologi ke. Pak kadang-kadang kata, baba ge lagging behind. Baba ge ata duh mereti berkenaan dengan mission. Ini sebab i bada ata duh dapat nai. Sebab ini, ayuh so adep ta', so cara ta'. Our action of evangelism. Walaupun agi ata nunda, agi ata nai mission and evangelism. So, perang mechanism mati kena, pak adep ta' duh practice. Lebih-lebih si darum Saint John tung 15 ayat 12. Dalam Jesus miyu nang, "My command is this, love each other as I have loved you. Love one another." Jadi diti meh barrier si. Ata duh dapat nunda cara misionaris dalam sejarah penubuhan diocese ta', gereja ata. Sebab ata modern ati duh nunda ani da nang Jesus Kristus. Darum Injil Saint John tung 15 ayat 12. Jadi barrier da ne duweh-duweh ini ata duh kind to one another. Ibadah susah. Be kind to one another, tender-hearted, as God in Christ forgive you. Kami ta' ingat Tuhan Tepa' rindu ta', ampun dosa ta'. Semena ke ta? 2 Korintian tung 6 ayat 3 nug 7, ia kidaan di ta. Kagah di ta. Sebenarnya darum Acts chapter 1 verse 1 to 14. Ingin puan ni ta. Dapat ni Korintian 2 ti berkenangan pinyirindu. Jadi peransang yang soperug kita daang ta ada season Sunday ti. Mun adi ko dog ndai dog puan bada bara murid ti. Semena gata na responded to the invitation to follow Jesus Christ. Kayuh ti duh bisa di sadi ndai, memerlukan soperug ta. Ai mun Jesus ngyen bara anak murid ti. Anak murid benai. Go, teach, baptize in my name. Bada i penuh, bada i kagah, bada i kidaan. Jadi di ti duh bisa dosa di ndai pagi unity. Our unity and life together in the church is to be a witness to the world of Jesus as beloved Son of the Father. Ata bersaksi, ata berkira. Mun ni dog ndai gereja Saint Paul da woi. Start so humble beginning. Madin seluruh ong puan the parish of Saint Paul. It's not only the church, but the parish of Saint Paul merangkumi Saint Paul Church as mother church and leaders. An entity di abo mati. Parish ditubuhkan tahun 1971. Sebab tujuan ni bada ia ndai mission. Mission pinyirindu. Bada di jadi saksi. Ke darum masyarakat, ke darum area ti. Jadi ati di ndai mission. Tapi di blessing darum ta ingat gereja mijog di ti as a mother church to the parish, as a center of true faith. Taban unity. Ka soperug daya ngaku Jesus Kristus jadi juruselamat. Ngaku gereja adi puun, adi aran, taban kayuh damai ka soperug manusia adi sabah. Jadi gereja ti meh is a demonstrator by the love which we express to one another. It's not only a symbol, but it is a sign of love. Jadi mana-mana Kristian da beterima kasih ka Tapa, beterima kasih ka gereja ti, sekolah ni. Amai physically, ayuh kenung. Spiritually, ayuh ngyen blessing. Blessing berarti diang pimudip, diang pingandai, ka diang adi ni, diang pimudip ta adi taban pinyirindu. Tau muki-muki ke ta kidaan, bobo lagi cabaran ni. Contoh, i mun dayung na tanya ada parik ka iya sen ma. Ayuh moh beranam. Betul ayuh beranam. Ayuh beruri na kadu bo to the single account ni, 0 cent di account ni. Bobo ayuh buah. Ati meh manusia. We need God. We need the blessing. Ada dayung ni aja. Cuma ayuh agi pinyabah, so pinyabah ayuh tema ada robe Jesus, ayuh dapud buah. Adup i kidaan, kambui ku tema ada. Semula kita, the touching hand of God through our prayer will heal. Because God is Almighty. Semula ke anak nanti. Da so parik sormin ni nang. Dia kagum nga Tuan, nga guru. Man meh anak mu mau meting dia. Semua ada pinyabah i nang. Sabah di Jesus dapud ndai. Jadi ati bada dog ndai anak ati buah so pinyabah sini. Jadi so pinyabah ta ada duh bego diti. Walaupun ata deh nyebut dalam doa, pak Tuhan pakai ata ngen berkat tidak beken. Rabis-rabis dalam susah ati. Walaupun ata ti sebagai lilin, dia membakar diri. But that blessing, your commitment, is used by God to bless others. Jadi ata ti patut ingat. Dalam ata ingat, dalam ata sita, Diocesan Mission Sunday. Itu jo so, dalam ata Holy Cross Day. Meni ata sita Holy Cross Day? Sumpat nombor pi. Ata sita sebab penyerindu Tuhan, the love of God for us. He sacrificed, God sacrificed to win us back to Him. Kita tertarik kan dah. Anda bisa bapikir rindu walaupun dalam susah. Jadi sebenarnya ata dalam tanda recording nanti, we encourage ourselves. Because from this recording, maybe it can be a blessing to others. Maybe can be counseling daya adi susah ini. It's through us. God uses us. Tuhan pakai ata. Berdoa, semayang, ngen nya beken. Isa berkat Tuhan dalam ata ti kuduk di kerja ati. Ngen berkat ata dek manusia. Rabis-rabis di diki-diki berakhir darum ngara ringa. Darum mendengar sesuak sembahyang. Mun ata deh sesan ati. Semoga berkat Tuhan sentiasa lagi mengasuh pereg ata darum aden Yesus Kristus. Darum aden Tepa Sama, Tepa Anak, Tepa Roh Kudus. Amin. Sabah ka ndi Tepa, Sama bisa preg, Tepa rangit nga ong, nga sopreg tateng ka ideh tateng. Ke sabah ka ndi Tuhan Yesus Kristus, Anak tembe Tepa, di so Sama dia dawe sopreg kayuh jadi, Tepa so Tepa, Jua so Jua, Tepa sawe so Tepa sawe. Ayo dau beranak ridok Tepa. Ayo agi nga Tepa Sama. So ayo sopreg kayuh medog nai. Sebab ata nga selamat ata ayo mun so sorga, nga bada kuasa Roh Kudus, ayo mit pereng so Meri bejang tiben, nga jadi manusia. Sebab ata ayo dog masak deregang jeman perintah Pontius Pilat. Ayo jera berasa rasu dog kubur. Andu ditaruh dua minggu, ayo bau nem pengenang surat. Ayo mat ke sorga ke guru terak tau Sama i. Ayo mandeg bauh nga beragah jadi arang manusia, udip nga kebes. Perintah andu bo dek setui-tui. Ke sabah ke Roh Kudus adi Tuhan, adi ngen udip, adi ruah so Sama nga so Anak. Ayo dog nyembah nga puji berimun nga Sama nga Anak. Ayo miu so nabi-nabi. Ke sabah eklisia katolika apostolika, ke ngakun baptisa sab ampun dosa, ke kajen mekat daya kebes ka udip derem ong adi re mendeg. Amin. Sama sedikang doa pinte. Jata semayang eklisia Tuhan Tepa, ken sopreg manusia, ke jata ngen terima kasih ke Tepa, amai pijik kenai. Tepa di bisa preg, Sama ami di sorga, kamu berjanji so Anak mai Yesus Kristus, ka dinga ke kan kie berdoa dem sabah. Di beki Danald bisop mi, nga assistant ni, ka sopreg eklisia mai, adep saksi yen Kristus. Isa ngara tingaku aden mai, bisa jadi ndi derem penyawe mai, sama-sama udip dalam penyerindu mai, kekiren beragah mai di dalam ong. Titi sesat no ti, dalam ke ingat sita anu, adi nang, adi dun Diocesan Mission Sunday. Ingat sopreg bara adi menai kerja di dalam diocese ati. So puun nekat ben Bisi-bisi kinget terima kasih di bara missionaries taban agah kena ka Pulau Borneo ti, adi bada Pulau Borneo ti mederem damai. Sebab penyerasi, sebab susah payah bara ti kieh dapat damai Tuhan. Doa kieh yun bara missionaries, bara bishop, bara padri, rebisi ka Bishop Peter Howes, ada mengen adep i, mengenai yun eklesia mai di Borneo ti. Mission ka Bidayuh area. Sebenarnya semayang yun Father Louis, di mukut nai mission kerja di Parish Benuk nanti. Terima kasih ka taat setia ayuh bada kieh puan agah kena mai. Ka sopreg bara guru di ngajar di mission, sekolah mission. Di ngajar di sekolah Saint Paul nanti. Ka di dispensary, klinik semula-mula itu buka. Ngiring kesihatan di bara anak mai di parish mi ti. Semayang yun delet simi tena sanggah, Sister Nicole, nga di beken-beken di buku kerja di ti. Sebenarnya kieh berdoa di adep ni ada biji unai mission mai. Di bara lay readers, bara subdeacon, bara padri, ka sopreg bara layman ada menyugan adep i jadi instrumen. Ngekagah, ngabkrin keselamatan tubos mai di sopreg anak mai di derem parish, ka rebisi derem reisat. Baik di Segu Benuk, baik di sumur kiwati. Tuhan, derem penyerasi mai. Dingah semayang mi. Ngen penyebidak di senanan di bin kuasa, ka nguru bangsa ati nga bangsa-bangsa beken derem aran tengen ka damai. Sien kieh stabi di sopreg manusia ka jeruh anak di sawa nga betul. Terima kasih Tuhan. Doa yun bara pemimpin, ada jadi bijaksana, ada jadi yang berkhidmat ke masyarakat. Ka rebisi-bisi yun parish, yun kampung di ribu Parish Benuk ati. Ni berkat ngara, ni berkat rawang ngara. Ba segala penyebijak i sien berjaga. Ka kingat adep i, penyebijak ati so kuasa mai. Tuhan, derem penyerasi mai. Dingah semayang mi. Ngen penyerasi manis mai di kieh ka rawang mi, di dingan mi. Ka di sopreg di udip begaur ngan kieh. Isa kieh bisa nyerja yun Kristus terumi nai kena di dingan mi, ka rindu nyemen Kristus rindu di. Puji Tuhan amat penyekena penyerindu mai, ada bada i da kurup dalam adep nganak mai Yesus Kristus. Isa penyerindu ati ado-ado bekirin. Diang pemudip ami. Isa penyerindu mai ati anu batak, anu ma taban daya di remah, di ribu derem penyabah i pari ingat kaam. Bari kiti bara ti re. Isa tepat nyi berkat ngara ti. Tuhan, derem penyerasi mai. Dingah semayang mi. Nyaduh ka pibuah nada di sengsara dalam pereng nga pikir nga semengi. Rebisi dalam kieh berdoa yun anak mai dalam susah payah i. Baik di positif, baik di positif. Covid ati. Pibisi pereng-genan ngara. Namun kaam pibisi pibuah dayung dalam Kitab Kudus nanti aja. Dalam membuat anak nanti aja memekat. So kebes. Sebenarnya kieh berdoa isa pereng-genan mi dog pibisi so sopreg penyusah ti. Isa semengi mi dog kakat sama nga kaam. Dalam tubos dari kudus mai. Sebenarnya kieh berdoa dan kieh kingat ka anak mai ada media tinggi ong ati dalam kebun rumah ain. Semayang yun anak mai di bauh dog pasan di kubur. Bit kiri-kiri ngara ti dog kubur, Tuhan. Semengi ngara, sa dosa ngara dog ampun. Nanyang ka janji mai, ngin kieh sama nga ngara tung dalam perintah mai di taan adu-adu. Tuhan, dalam penyerasi mai, dinga semayang ami. Sapana ngau natin, begau nga Saint Paul, adi jadi patron kudus yen gereja ami ati, nga so pereg daya kudus mai, ia juga adep ami, sama nga so pereg daya Kristian di beken ka darum penyendu mai adi taan, adi doh bisa berubah. Sama di raru masi, kambat doa penati, pada mai Jesus Kristus, sedip ni kudip ami. Amin. Jameh ta sama nga so pereg malaikat, nga pinguru-pinguru malaikat, nga so pereg isi syurga, kibas adan Tuhan di bibragah ka nang, Kudus, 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 Tuhan Tepa di merintah so pereg isi syurga nga ong, syurga nga ong puno nga bragah mai. Bragah ka kam, O Tuhan di raru sangan. Amin. Berkat ayah anih mendeg darum adan Tuhan. Hosana dien di semu. Ta sama setikang. O Tuhan Jesus, adi raru masi, kieh ati doh bisa kambat kam dalam sakramen. Kam merut ka darum atin ami rasu reeng akieh. Kieh ngin terima kasih ka kam, amai kam beh jadi manusia, meh bena nyereja, meh dog susah jera berasa deg ka kebes. Kam beh mekat udip bauh, rasu maat ka syurga. Ya, beda tada kayuh pijog kieh so kam. Selalu turung kieh da adu-adu dalam penyerasi. Amin. O Tuhan Jesus Kristus, adi raru kudus nga masi, aku ati anak mai di nyisar ati di mendeg ka kam. Ngaku arap sarah ku, nga arap adi di begop nyerasi menis mai. O Tuhan Jesus, aku randai nimun penyibeda mai, amai kam beh nang, kambui angan doh man pereng ku, nga nok daya ku, angan doh biyen udip darum adep ngan. Poi masi di aku, aku ati di raru dos nunu ka berdosa. Beda jadi ndi nga kam dinge. Turung aku jadi tegap nga pimudip beragah mai, nga jadi bisig so singara dosa, ka dengu nga daya mai di raru kudus. Aku doh bisa terima kam dalam sakramen pereng nga daya mai madin. Pak mendeg meh ka aku, O Tuhan, dalam rindu nga siat, nga negap semengi ku nga adep mai. Sadrem mai mendeg ka aku madin darum roh. Aku dog kudip nga dog negap nga pingangen berkat mai. Nga dog terima nimun sadis di serung jawin takhta beragah mai di syurga. Kam di udip nga degen perintah sama nga Sama nga Roh Kudus, selalu ndi Tepa deg setui-tui. Amin. Kristi. Roh Kristus nikudus aku, pereng Kristus kudip aku, daya Kristus pigagah aku, piin di ruah setigang Kristus ngusu aku, jera berasa Kristus negap aku, O Tuhan Jesus di raru kena, dingah aku, di darum tawan mai nyikan aku, denya aku tiyan dengan sadi so kam, so pengiyu di arap gerindung aku, di tebel aseng ku pegan aku, ka beda aku mendeg ka kam, sien sama nga so pereg daya kudus mai, aku suap memuji kam selalu deg setui-tui. Amin. Ta berdoa. O Tepa bisa pereg, kieh ngin terima kasih ka kam sama-sama nga so pereg daya Kristen adi agi di barang meja kudus dalam eklesia mai, dien semayang sakramen Eukaris dog jugan ka kam. Kieh mite kam kiren masi nga mendis mai di kieh, sien kieh jadi ndi sekap dalam pereng Anak mai, anih neh eklesia, adi kaban so pereg daya adi sabah, nga daper bisa ka udip di taan adu-adu, dap nyekebes nga susah jera berasa Anak nyerot mai. O Sama di syurga, kieh madin nga atin teken mite kam, turung kieh Roh Kudus mai, sien kieh adu-adu roo dalam kaban kudus ati, sama ndai so pereg pengendai kena di kam beh ngatur. Sien kieh penuh darum i bena Jesus Kristus ami, ka ayah sama nga kam nga Roh Kudus, depu so pereg setabi nga beragah deg setui-tui. Amin. O Tuhan, masi di kieh adi roo di giti, ka di so pereg daya darum eklesia mai. Ka ngap penyerasi menis mai, ngin di kieh atin kena, atin bisig, sien kieh bisa jadi ndi nga kam. Turung kieh merintah nyeran pereng, ka nyibetul pimudip ami da rebis kena, ngatur so pereg susah ami da masi di so pereg daya, sebab kam beh piruah daya di raru beragah, yen so pereg manusia. Ngin di daya di gi baba udip pingampun nga pinurung, nga di daya di meh kebes dalam sabah, pinyera nga damai. Amin. Ta sama nang so pereg. Sama ami di syurga, kudus adan mai, mendeg perintah mai, jadi raan mai dalam ong mun darum syurga. Ngin kieh roti pinguman ami, ampun sarah ami, mun kieh ampun sarah da- ya. Deh nak ami suba, pak puar so arap. Pakan pu perintah, kuasa nga beragah, deg setui-tui. Amin. Ta sama nang. Penyerasi menis Jesus Kristus Tuhan ta, nga penyerit nyendu Tepa, ni tong Roh Kudus, sien da adu-adu nga so pereg ta deg setui-tui. Amin.